Diggoo waamaa diggoona beetote oogeesina'ona shiichetti Kafi Televizhiine dabbechina'o otilla? Waamaa diggoona guttooma aaraashi mitte maare natti Kafettoochi yemene shaddee baarooch shaggitoote illa. Kafi maccoona ooge xaa'o ima qaatoona quyee beet Kafettoochi yemene shaddee baaro land qeecinnoona baarine bi beeto layi. Baarooch meeti maccee na'o, ubbe Kafi shiishee na'o, maach beeti na'o, showee maach beeti na'o, giyee guudooch beeti na'o, giyee woraafooch beeti na'o bakkice baaroon qeecinnoona baarine boonosh beeto illa. No eboshich daggooche kikkee na'ona tookka yagoo geddaatoona bosho lahaduri baaroon amo baariihe, amsha yaahinnoona baaroo baariihe, shiijjero ebi baarooche amoon doyo bin qaawihe, amsha yaahinnoona shiijjero ebi baaroon daamo bin qaawihe ibeet teppeena otoommooch baarooch danet barbaree qutina'ona tookka yagoon geddetoon noone prograamoon ittoshich qannayi giddee'ona ta Antene Fiqaad, kaameree qoppecho Selaamne Baahirina tookkaniye illa. Gallaamee, baaroo diggoo tunaba. Ebi prograamoon ciirooch bedda ittoshi dabbemmooch oogetino qaatoone. Digge baaro. Baaree shigoona, shoona leebo, shimeta gija, kebbo dugillo, boda giddeeba, ukkire keyo, ayini kache, indee shalligo, shadde. Baaroo illandi ebiyaaf Kafecho balli aarashi mittenatto bi beddimmoochi taarikechuwa, shigechuwa, Kafecho qorqoro moqaaddi beeto geta ariyechuwa bi ariyoon afanii shafanii beeta tamaariti noo bushoo maach beebe falasamii kichii noo noonoo tunii biya, no oogoon oogo tunii biya, ashoyee shapaani oogech ashoono, ashoyee shapaani shigech ashoono, kochii ciichii hiniich hammii Addis Ababan Itophiya qoxaxariyooch yechiti Kafech qellech ashoono qelloo bajjito tamaaro tuushii geta beetino. And gaabee mangistoona, gaabee woditon yibbaate ebo mo gettito noona wudiibe aalliibe ciichi zemenooche andin gaabe mangistoone. De'i geta Kafi noonoo noonoo tuneta and ariyo dane. Hin baaroo baariyo oogi inno bushaa bushooch galletito ne immoni. Kafi yemene shaddee baaro oogichiqqi and worganikkitin noona, aanno biya birindo biyeena bashiti woye macaacikkiti qeecitin noona bi baaree beeti mooyina'one beetina'o. Ebiyoona bi baarito mooniye taateenochi wonnee aachee guufo tunabe bokoto balli hiyaashi mitta nattiti boochi uko wena bokoto aaqqi yetee oogichiqqa no Kafichi konatittino no oogich bekkito, no oogittinon bekkiti baaro tuno. Oogichiqqa na naadimminno na qeechitino no baarii beeto tuno. Na guttinno wotta no Abbayi giddibo hakke hachemmo ne getteetoon hakkeeteena ciira no gofo ciiratee wotta no shaweti qoona oogichi emiro no baarii beet baaro tu, no keejja udda qeecitin, no keejja uddamo oogichi worganikkitin no baarii beet baaro no. Hini aduri baaro no baarii beet baaree raggooche beshi baarone geton, no baarii beet baaree raggooche beshi baarone. No ito aaf no baarii beeto beshiiqqi bi danato no Kafee taatoochi aachee gabbaro, bi aachee uko bi hammiti balliyaashi mitta natonna no woraafoochi wottaaqqina bi baariyo ikko. Guttinno wotta noochi gaannee milikkito tunati Abbayi gabo bi diireeqqi keyo, ebi guttamo ina'o noochi beshiti baaro tunaaqqine no bi bekkato. Wottaroocheena haduri no baaro wotta bulla hin baarooch no giddata inato bi tahonna, bi mallatonna, bi gaachonna, bi ginonna, bi qocon bulla quyaaqqina Kafachota ne ito anno waati dubbiyooch gommaallone baatonna waammoona, maconna waammoona, makinonna waammoona, ta baarooche kutatache. Baarooche hini natonna waabeeti no yemene shaddee baaree muccaa beeto qicitolli iibaabee no baaro muccataachone. Qaana no qetto tunammi no baaree maayo yechaaqqa, no qetto tunammi no gatto yechaaqqa, no maayo yechaaqqa ne baarooch no waato. Hini baaro wotta hanaach noon no shaggammonna no daaroocheena wotta no Shekkacho no baaree yeshacho, hin Beencho no baaree yeshacho, bulla hinooch waaqqaana no baarii beegaata wodde emironne noochi waayito getonne ta wambe. Guttuma aarashi mitte mashqaree Kafechi yemene shaddee mashqaree baaro baaritinoone no oogiyaa beeto. Hini Shoshimo goche jammara'a, Deshee timooche jammara'a, aarashi mitte taateena'o beeti botoocheti'a no oogiyaabee ne xuggee daqqoona, dubbiyee daqqoona oogiyaabee no waato. Wotta hanaachi heeyo ooge toommon nooch baritone. Ikkinnoocheena no ubbiyoona no macco desheeti damba beddaana, giishoocheeti oogooch beddaana Abbayi gofo gofii geteena bi diiretooch hilloochi no baaro no oogiyaa beeto tunemmona. Guttinnoocheena hammi'i ebiyo aaf no nihoona no nihoona hammi'i aalle'i aasheti no taateenochi uko gofo gettee beeti mooyo waageta no aafoona no ciinoch ooge toommi imiroone ta. Kafechi ta tunoon ooge toommone ta imirito. Ebin ebi ta idimoona ta ciino macco imiroyi beeto tunoon taach bekketone. Baaroo nooch ebiyo aafichona barito ebi tunoone. Hadduri baaro ebiyaafe bartoona woddimone, woddon maac ciqqimoona emirkimi baaroonaane. Ebiyoona ebiyaaf baaron baari beeto Kafishi shobaache andi no ciinnamoona bari bara shiisheena'o, bari bara guudoocheno, woraafoocheno waaqqina noonna tookkiqqina noochono eqqina gogoona boono baari beeti baaro beete ebi baaro ebiyaaf balle hiyashi mittanate gub bare shawooch hammite no kiino weyna no taatenochi qoce kote wombare noona qoce aacheenoona andi wottateena gaawuchi gamnoona no baari beeti baaro betunone taachi bi bekka beeto. Aafichoye hagoori ooget baroona tayiti indemooyina'o ikkinno no hakkaachete gette noyiti Abbaye aaco gadda beeqqi nooch bi diiriyoona ikkinne miiraaboni antayito. Guttinno aalle'i beeti no qufo no aacho aagetooche wotte no mag bi gimo guttinnoni antayito. Keejinno no Kafechochi no woogo bune dane xaa'e shubbo beeri shayaana ebare UNESCO kobare eqqi bi geto keejinne mooni antayito. De'o kajote. None dechecho. Makiri hinda. Galle bunecho. Makiri hinda. Mishiracha. Galle bunecho. Mishiracha. Shokke mimocha. Mishiracha. Bariye bullo. Mishiracha. Shokke udocha. Mishiracha. Bushire bullo. Mishiracha. Ebbaaron gaawichi'i shiijero aafe bo xaafeeti. Koore'i koteet aallet qoodoyich shiijero ebiye beshon shalligi'i hine bekki weemmi mooyina'on quye'i quyeta koteta gaawichi yechi'i bi geta kiino tune'i beet dhaa'ooche no kiino nabbaba beega tiwulda tiwuldooch guuddi bi immo gaawe mishalli koyecho. Noone Kafacho bi maami qoco beete, bi beem hinno beete, bi maayi qanne shafiro beete, bune guppi shafiro beete, bi tahe shafiro beete. Bulla yiichi no kanaatittinon tunabe no amittinon bekki ami qoceena'on no busheena'o yechi no shaween abichi boono oogittino no qettimito kaachi boon beshiito mon matano shiijareena'o bekkiibe boono ammemoomooch no aane no aane no yiich doyi xaliyeena'on bekkiibe no ammemmo. የሚወጡበት ባህል ነው። Beeto tuno ta ta qallo tarammat mooyina betete. Hin baaroonini quyaabe Kafe taato wonne beshati aaraashi mitta Kafe taatonna waabe waabe ebo bedditi baaronno wotta hin baaron ikonomi shaddiire maahiberaawi shaddiire noora gobbeet maccon xuwaanon tiqqeere girato gaannemmoomooch diiriire gaanneto wotta bi ajjon bi maahimoomooch tuukki bi qitaachemmoomooch diiriire, hini no woraafon bara dicciti woraafonna no tachemmoomooch no qocon kuphiire hambone getire no bushooch, no buchooch, no maccooch no beshiyemmo. Andi no waaneen shiijero bedde mooyina'o tahooche jammariye, qoce maayooche jammariye desh beddaana tiimoy xaa'ooche andi oogetoommon no dubbiyooche ti'i desh xuggooch bedda beet maccena'on galleto no qaawiyo hiniich beet qeejjeyo noonna tookki'i desh bedda kindi deggi'i desh beeti aarash mitte taateena'oyich beeton ubbiyoona kindi'i ciinni'i arooch beeti turiste masaabo desh beddaana shuuneeteena, hammi'i macco aabiyoona tunega aabiichenoona kindi Kafecho taaneet macco no noone bekkiye besheemmo. Ebin desh bedda kindireesh gishiisho daamireesh amayi beetoona hal Mashqaro amoochene biti waato. Desh beeti macco bi oogiiyemmooch no waane quyemmo shiijereena'on, no shuuna beshuuneena'on, no qoce tahon tahe eeche qeece bekkereesh qoce no maayeena'on bekkiibe deshe woyemmina'on no aaf kecha beekka no bekki gaateena ooge mooyone ii beeti wochoone ta beshiyemmo. Gooree gubbi echa bi waateenolla barbara gibane yaabachina'ona gibanoona yeshiqqi hini baaroon boono daammi beeti mooyi beete. Ebigen hini baaroo gibanoona daniyaano kafichi kiinoona kafichi qocoonoon bekki beeti kafi qocee baaroo bi tunoon xiishoona shiijeroona and beeti nooni heeno maa yeggeena kiinoon gaawuchi qidooyoona hini no qocoon kuphi qidaabbiyo qaawiyemmi wochoone taachi beeto. Ebi no qoco shapaanoon wonnee no nihoochoon, no nihoochoon yechiqqina no konaatich noocholla kafecho kechiyaanoone, kafecho kemiyaanoone. Ebi nootin qocooch hini no qocoon yechiqqi shiijerooch beshiyoonoo qaawiihe. Wotta no shimbo ceekkiyemmi, no shigoo ceekkiyemmi buneen manjii yechiqqi buneen no shigoo ceekke no qaawiye mochoshi. Waama hin baaroo majammarooni Abbaay giddibo gappiyaache i xalaatee woraaroo aalli beeta shappay beeta. Noon galleeteeti mangistoo kindi ginoo koye i taane ta yecheton jaanoy jammari i Abbaayoy xanassasi gedditooni dargoo gi i andoo shalligaa shaaho qaya andoo hini mangisto Hayla Maariyam yeshaawoma bee i biya and gubbin qoraaxee mangistoo balatsagi yemmone i bi shalligiti shalligooch yeeri ceene i geta. Balatsagi Abbaayoy gappoyich hin Abbaayo nooch, no bushaa bushooch, no tuuldooch bi beeyemmoommo tunoyich oogiya. Abbaayo geto aacoo geto. Aaco konine noonna xaqqamee beeti asheena'o no aalleehone boono beeta. Maachee bi kiisooche bi burooche anaamo no kiisooche yeerone geddoone no yeeri tookki fatsamooch oogicha galleto. Illa and baaroo, hin baaroo ebina bi qaxxali bee gaata no tiwildo gaawuchi moqqi gaabe beehe. Andoona no woradoo, no zoonoo, no killiloo gaawuchiye. Eboomon kudaanoomon bi yesha no geeciyemmoommooch nolla geenneto no bushooch bi beshemmoommo tunabe. Hin baaroo gaawe baaroone immon galleto. Baaree shaddee yemeenee baaroon ta gallaamittino ta bekkemmo ubbee kafi macceena'och wohoch beetina'o ebi no gofoo ciimona emiritina'o shawee tiqqoona beetina'o shawee emiritina'och no kafi shiijereena'o aagatee maach Itophiya maach beetina'o ebi emiroon taateenoch guufee womon, taateenoch gombaro wayna kotee waco womon oogichi emiritina'och waama emiritote. Waama kafi maccoo emirite. Ta kechi asheena'o bulleena'o ta yaabachina'on oogichi emiritote begallato bee geto qaawiyo. Bullee no kafi, no kafi woraafo beeti caaro, naa'o, kafecho wotta no daarocheena no baaree emiroo beqqa waati shekkacho, beencho, dawuro bullichin no baaroo emiree baaroo tunabe. Gutta humaa yiixiyooch wotta hinno emiritooche shacataanon emiroonna gaannoonna hajjoonna kiceemmi no baaroo tunemmoch yeeri qollooqqa ta shalligoo beshiiho. 2016 kafi maccee mashqaree baarooch waama shaggitote ta getteemmo. Ubbee dubbiyee macceena'on waama natooch shaggitote. Yoo ubbee kafecho taane shiijeroo kafi showooch beeto Itophiyee ubbich waama natooch diggoona salaamoona shaggitote. Abe xallee maccoo ubba 17 dubbiyooch beeti kafi shiijereena'on waama natooch shaggitote geto qaawiyo. Ashi waama diggoona yaaw kafi guudooch beeti kafi shiishenoona ubbach eboomo no dubbiyooch beeti kafechinooch waama diggoona shaggite. Ebeena ebiye baroo wotta hini no baaroon tookki goggoona baarooch barbara guudoona barbara shiishooche waati shiishenoochoona waama diggoona shaggite temmi wochoo beshiyooch qaawiyo. Gallaamee qaaton ta beshiyemmo illa hini debub miraab beeti macceena'o bullich, maachi showoona maachi showoonooch beeti Itophiya hizboo bullich waama diggoona hini mashqaree baaroo beddite temmo wochoo beshiyo qaawiyo galleto. Oogetina'ona shicheeti Kafi Televizhiine dabbachina'ot, illa kafechochi yemeenee shaddee baaroo mashqaroon ciinnimoonalla ittoshich no qayiton shaahiye illa. Aduree 2016 M.N. kafechochi yemeenee shaddee baaroo laa afichoye beshit hinnoona baaretoo tunone. Qoyiton immitina oogeta ittoshi waayeto bi yoolla Abbay gofoo tooci diiriyooch bi shago, bi diiriyo ikke gallaamee mooyone. Baroota 126 naton aallee yagiti kafi taateena'ochi ukoona kotee gabbaro bi womo la baaroon hadur bariti baaroone bi tunitolla. Ebi baaroo ittosh dabbitoon ittosh qayeton shaahiye. Ebi qannayoon ittoshich qannaya wee programun qannayi gidditoo ta Anteneh Fiqaad kaameree qoppecho Silamne Bahirna tookkaane. Ittoshi beetoocha itto ubbicholla gallaamee baaroo tunaba. Diggo.